Mă hơi nó, ya, bŏ khĭt lah kơ nó. Ôi giời. Ai lah, sụp sụp. Ê. Hả? Cả khó đừng ya. Nhà hàng đừng. Al lô đâu ấy mình đừng. Nhớ. Ƀơ̆ng mă, lăng năng, ƀơ̆ng tai mơ̆n hă? Ƀơ̆ng năng anai hia hia rĕč. Hăng kơ hơi đih hia hia rĕč. Ôh. Sụp sụp. Ơi, ƀơ̆ng hăng. Ƀă sai kơ răng sa. Ƀơ̆ng anai anai, mơ̆ng mơ̆n hĕ, ƀơ̆ng sụp anai. Tui ƀai mơ̆n. Sŏ dua gơ̆, ƀơ̆ng dua gơ̆, tap kơ răng. Cha lột ma cha vạn nó. Nè, ĕk lơr nă, kĕ, nưng nă đĕč tŭm, ya, čŭp đĕč ta, ta ña hăng nă. Kĕ tơjŭk. Em hăng biă. Em đĕč lĕ tŭ ñu nă. Ih, hă lĕ găng, biă hă bu. Ih, dua wă thai anai bu wă ni. Hăng yơh pơ lah. Ăn đôč. Ăn đôč. Nghe ta lĕ sŭn ni. Wă anh thai. Ôh, năng đa ƀĕt nă. Ăn thịt của ñu ta lĕ ăn thịt. Lil lĕ kơ, dua kơ ta kơ jum pai. Lil. Biă ră bring brưng nŏm đăp. Tai ôh. Ơi, anai kơ mơ̆ng nŏm ñu nă. Ih si ƀơ̆ng mih đĕč. Al lah. Hơi. Rơi ƀơ̆ng mih đĕč nă. Nă nă. Mơ̆ng đĕč nă. Wow. Kĕ ĕk lơr đi mă, mĭ ƀu lĕ lah ĕk lơr nă. Ƀu lĕ dŭng dŭng hăng lĕ dơ ni, dua pô. Ƀơ̆ng. Hă, rai lĕ. Kâo hơi ai ti, kâo pi tŏ tañ ngăn. Ơ, yua ngŏ, yua ngŏ. Hăng. Ta ôh, tai ôh, ngă mă tai. Ni yŏk gĕt ni. Jai. Tui anŭn đơ̆ng tai hăng nă, mơ̆ng nŏm ñu nă. Ai đĕ, ƀơ̆ng hăng. Kâo hơi yua đĕ. Apa, ê, lil, lil. Mă bruă. Ña sik. Dơră, ha, nŭm dơră. Wah, kâo. Mă anai weng gĭt ƀơ̆ng hă đa, ñu yua anŭn wač lĕ. Mă ƀơ̆ng pơ anai đĭ yua. Djơ̆ ƀĕ, ih, anŭn. Klao pơta, pơta. Yơh lah. Ƀu ƀuač, jum kơ. Kơ nua lah ƀuač lah. Lĕ anai ñu keng, ñu lĕ ñu khĭn ñu hua ƀuač lah. Lĕ ñu mŭt ñu lĕ. Anai kơ gơ̆ anai kơ yŭp ñu, yŭp ñu. Ƀai, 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 ƀai. Ang đĕ phim dah anai nă. Ih, ƀă thâo, ih, hă? Thâo. Ih, yă hi ƀă grah hi ƀơ̆ng ñu hmâo ƀơi. Anŭn. Yă hi ƀă grah hi ƀơ̆ng ñu hmâo ƀơi, ƀă yă hi hmâo grah. Anŭn, anŭn. Hur, ñu ƀơ̆ng ñu hmâo mơ̆n, ih, anŭn. Tŏ sang ƀơ̆ng ñu hmâo, tŏ sang ƀơ̆ng ñu hmâo. Apa? Ñu ruă amti nă hă. Ngă kơ tơk ñu lĕ. Ơ, lĕ. Ya, dai, dai, mă bruă ñu. Kâo hĕ mơnuă anai, anai lĕ ngă anai. Rŏ. Kâo ka ƀuh ôh, tơk mơ̆ng thŭn kâo rai anai. Ih ngă sam rŏ anai. Ba đam tăt đa ñu anai. Anai, djă pioh lah, kơ nim lah. Bơ̆n ơi yă hi ră ƀuh anai. Ka ôh, bơ̆n yă hi anai. Ñu ngă ră anai. Găp, găp djă ngăn đơi, ơi hi yă hi bơ̆n anai, bơ̆n anai, kiă ƀuh anai, kiă ƀuh. Ê. Anai găp ta thôi, ƀơi lah copy tui arăng, ƀơi lah anai lah. Ñu kơ copy tui arăng yơh anai, anai. Năm đơi. Ê, hi năm djă đơi. Anai, ih ka ngă ôh ră anai anai. Ka ôh. Bŏt đen. Đen, đen. Ơ ƀuh. Anai, lĕ ơ ƀuh, tĭng anai anai. Anai ƀuh lah, ơ hi. Ñu ha, dŏ khang, ƀơi thŭn anai, dŏ sŏk pô čem, ba, dŏ. Či mă yan anŭn ñu anai. Dŏ đek mơ̆ng anŭn, pŏk pơreng anŭn. Ơ, thâo đek rek. Ơ, thâo pơk rek, bơ̆n hŏ. Bơ̆n kan bơ̆n nao rek. Bơ̆n ñu pô đơi. Hoặc đek đek. Tơ anai, tơ phara, tơ anai, anai. Đek, tơ anai. Tơdah Yuan prăng ñu dŏ năng lơ dip năm blan. Mơ̆ ñu năng phara. Ơ, lah. Hmâo, hmâo ta. Hmâo ta. Hmâo ta.